Ternyata rami pulo TOS sekarang ini. Mangkonyo, jangan mendep di rumah bae, keluar. Itulah aku ngajak kau keluar sore ni. Asek ku la lamo nian kito dak jalan. Semenjak kau nikah 3 bulan yang lalu, 3 bulan jugo kito dak kemano-mano. Iyo, eh. Ai. Biasonyo men kito masih bujang tu dak, kito ke luar negeri. Aset. Kito keluar kota. Se-Indonesia ni dikelilingi kan lo. Ai, nah, itulah. Aku tu bingung, ngapo lah ya Adik ni semenjak nikah malah dak kemano-mano. Iyo, nah, iyo. Itulah aku jadi mikir, nak nikah apo idak? Apo enak bebujang? Janganlah. Kau dak tahu nikmat indahnya menikah. Wah, apo kau. Dio nikmatnyo? Ai, kau tahu dewek. Eh, kau dak galak ngasih tahu, dem. Oi, Bin, kau. Dia dulu, ngomong-ngomong. Jadi 3 bulan ni sejak kau nikah ngapo be? Tapi aku nengok kau ni ado yang berubah ya, Dik? Apo ya? Pertamo, dak galak kemano-mano. Keduo, setiap hari lesu bae. Oh. Apo tertekan kau ni? Ai, dak, Bin. Apo kecapean? Pacak lah kau. Capek ngapo? Pagi, siang, malam. Iyo. Wah, bener memang ya, Dik. Kato wong tu masih baru-baru, masih angat-angat. Oh, kasihan jugo aku nengok kau. Ngapo? Pagi suruh nyuci, siang suruh masak, sore suruh bener. Tahu nian kau. Ai, aku heran pulo sekarang ni, TOS rami nian cak ini, yo. Itulah, 3 bulan kau dak keluar, nambah. Iyo, yo. Populasi TOS dak. Ado sikok lagi. Ngapo? Di TOM. Wah, ado TOM pulo. Ado TOM pulo. Ya lo, Mang Yadi. Tapi ado satu pertanyaan yang membuat aku penasaran ya. Apo ni ya? Pertanyaan selamo 3 bulan. Apo itu? Sejak kau nikah 3 bulan ni kito kan dak kemano-mano. Iya. Nah, justru aku nak nanyo, ngapo nian kau dak kemano-mano setelah kau nikah? Jadi ini jangan sampai jadi buat aku sebagai bujang, bujang ganteng, jadi takut nak nikah. Jadi, aku laju dak jadi pacak kemano-mano. Nak tahu nian kau ngapo aku dak kemano-mano tu? Iya. Nah, kato wong tu kalu jodoh kan dak kemano-mano. Iya. Nah, aku samo bini aku kan lah nikah. Jodoh aku bini aku kan. Nah, aku sesuaike dengan prinsip aku tu. Kalu jodoh dak kemano-mano. Hah? Lah. Jadi aku dak kemano-mano samo bini aku. Lah jodoh aku, oh, bini aku. Iya, jadi gara-gara kato-kato jodoh dak kemano-mano, jadi kau dak kemano-mano ni. Iya. Bukan itu prinsipnyo, Bambang. Jadi cak mano itu? Aduh. Salah prinsip itu. Benar kan? Eh, dak tau lah, selagi bini kau dak protes, kau dak kemano-mano, ya sudah, kau dak usah kemano-mano. Dah lah kalau cak itu, aku nak pergi dulu, Mang Yadi. Nak kemano pulo kau? Kau kan ado yang punyo jodoh. Iya. Aku belum punyo jodoh, jadi aku boleh kemano-mano. Lah, Bin. Dem, kau di sini lah, dak usah kemano-mano. Oh, aku nak nanyo dulu, prinsip aku tu bener dak? Lah, dak tau lah, gelo, Mang Yadi, aku nak pergi dulu. Woi, Bin. Ai, dem. Benar dak ya? Jodoh tu dak kemano-mano. Jadi harus dak kemano-mano. Ai, bingung pulo aku nak cak mano.